Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm bol krao khan jơ̆ thoi yơ? Bol hăm hơiă tơdrong krao khan ưh? Dah lăp jơ̆ minh tơdrong juăt mă bol athei adrin adran pơm rim măng? Hăm đei la yơ bol jet kơdih yua kơ liơ bơngai nai gơh krao khan hơioch mă đĕch, na kơdih 'noh nŏng kơ chơchă hơnơ̆ng? Rŏ lăng, tơdrong bol kăl ưh kơ jơ̆ pơgŏ kơdih krao khan, mă jơ̆ pơm dôm kơnao hmă đĕch hăm đĭ jơhngơ̆m, wă tơpă mơ̆t lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang hăm tơdrong jê̆ hơdai păng đĭ jơhngơ̆m hloh. Năr 'nâu, năr 26 khei 1, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Krao khan: pơdơh, lăng 'mơ̆i păng mơ̆ng. Jơ̆ dôm lu bơngai lui kơ Kră Yang, rŏ lăng bu lăm lu bơ̆n đei wă kơ chăl arih krao khan jing tơpă păng jê̆ hơdai hloh. Gĭt kăl jơ̆ lăm dôm tơdrong pơdrơ̆ng rim năr. Thoi noh, hăm đei trong ayơ 'bônh hmă wă kơ lu bơ̆n đei arih, đei krao khan, đei chơchă tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang ưh? Nơ̆r tơl jơ̆ đei, păng mưh lăp kăl kơ pơtơm hăm dôm kơnao iĕ hloh. Athei pơlong tơchĕng lăng, dah kăl kơ đei tơlĕch tơdrong pơdrơ̆ng, bol hăm hăt hot, dah bol pơdơh wă lăng hơlen tôm tơdrong păng nơ̆r jet kiơ̆ kơ Kră Yang? Bol hăm đei kơnhăm tơdrong đei yua, tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng ưh? Bol hăm mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang khan hơdar pơ'lơ̆ng đơ̆ng nơ̆r Sư ưh? Bol hăm đei chơchă nơ̆r bơtho gơh gei đơ̆ng bơngai nai ưh? Wă gơh pơm tơdrong 'noh, lu bơ̆n kăl weh hlôi đơ̆ng dôm tơdrong hrơ̆ng hreng đơ̆ng teh đak wă krao khan. Gĭt kăl hloh, lu bơ̆n athei pơdơh dôm tơdrong jang păng tơpă pĭt lê̆ dôm tơdrong re kơtơ̆ng đơ̆ng teh đak tăp dăr. Rŏ lăng jơ̆ wă ăn điện thoại tơ lăm thĕng hrĕh, dah pĭt tivi. Mă khan tơdrong kiơ kăl kơ bơ̆ jang, lei kư̆ kơ jang, wă khan jơ̆ tơgŭm bol kơnhăm lăm Kră Yang. Athei pơih Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng chă lăng nơ̆r Kră Yang pơma kiơ gah anih tơdrong bol oei tơ'bơ̆p. Đơ̆ng noh, bol gô 'bôh Kră Yang lăng dơ̆ng tơdrong 'noh jơ̆ thoi yơ. Na athei apinh Sư pơtho tơ'bôh. Dah bol đei tuh đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, athei thĕng hrĕh dơ̆ng păng gô mơ̆ng nơ̆r tơl tơwih, păng 'blŏk khan, Kră Yang ưh kơ trŏ la yơ kư̆m tơl tơwih đei dah ưh, mưh lăp Sư pơma athei gô. Dah 'nao pơhrăm tơdrong krao khan, inh kư̆m đơ̆ng 'maih dan tơlĕch minh tơdrong pơm wă kơ 'bônh kơ pơm. Inh rơhing gơh wơ̆ 'lŏ lăm chăl arih bơngai lui. Đơ̆ng rŏng kơ noh, inh đŏk hla ar pơma gah tơdrong krao khan, na pơtơm ră roi dơ̆ng kơ bơngai nai. Na Kră Yang chông inh yak jrŭ hloh lăm tơdrong krao khan tơgŭm. Truh dang ei, rim kơplah đei tơdrong kăl wă lăm tơdrong arih kơdih, inh oei wơ̆t dơ̆ng hăm dôm tơdrong juăt 'bônh hmă blŭng a 'nâu. Păng tơdrong 'noh ling lang đei yua tơgŭm kơ inh. Chă wă kơ băt gah tơdrong krao khan jơ̆ đĭ minh trong yak năm đunh. Mă lei tơdrong pơdơh, lăng 'mơ̆i păng mơ̆ng tơpă jơ̆ minh nơ̆r bơtho gơh gei dêh. Tơgŭm lu bơ̆n gơh wer kơ lơ tơdrong yoch glăi ưh kơ trŏ kơ đei. Pơdơh tơm jơ̆ roi pơdơh tơdrong arih hăt hot wă kơnhăm tơ Kră Yang. Lăng 'mơ̆i jơ̆ pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, hơmet dơ̆ng jơhngơ̆m kơdih păng anih ala hơdah nơ̆r Sư. Na păng mơ̆ng jơ̆ thĕng hrĕh jơhngơ̆m kơdih wă băt kơnăl tơdrong tơ'blŏk bơtho tơ'bôh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Buăl gơh lăng pêng tơdrong thoi kơ dôm rup tơbăt tơ rok trong chông buăl truh tơ jơ năr krao khan minh drô̆ hăm 'Bă kơpal plĕnh. Rup tơbăt jơ̆ wă tơ'blŏk păng dah lu bơ̆n lăng kơnhăm. Dôm nơ̆r krao khan đơ̆ng lu bơ̆n gô đei Kră Yang pơchrang tơ'bôh păng Kră Yang tơl nơ̆r. Kră Yang ưh kơ layơ wă kơ tơdrong krao khan đơ̆ng lu bơ̆n jing anat anot pơmat tat. Thoi noh na oei wă gô kiơ dơ̆ng? Athei pơ̆n nuih yak năm 'bơ̆t anăp anih mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư păng pơyơ̆r roi tôm tơdrong lu bơ̆n krao apinh tơ 'Bă. Bơ̆n đei minh 'nu 'bok soi tih wei lăng bơ̆n. Sư tŏk ưh kơ băt hơdôm tăl plĕnh. Anăn Sư Yêsu Kon 'Bok Kei-Dei. Noh na bơ̆n athei lui kơ Sư khŏm khŏm. Sư ưh kơ sĭ 'bok soi mă ưh kơ băt mơnat kơ kon bơngai rơdu tơrăn ôh. Sư mơnat kơ bơ̆n tơpă yua kơ Sư mơn kơdih hơdai đei tơdrong pơhlŭ thoi kon bơngai bơ̆n. Gah tơdrong pơm yoch Sư ưh kơ đei pơm yoch kiơ ôh. Thoi noh na bĕ bơ̆n năm jê̆ tơ anăp Sư, huay kơ hli ôh. Sư mơnat kơ bơ̆n tơpă. Sư wă tơgŭm bơ̆n lăm dôm tơdrong bơ̆n kăl yua. Hêbrơ chăl 4, trong 14 truh trong 16. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mĕm mơnat, apinh ăn kơ jơhngơ̆m kon gơh mơ̆ng wă mơn đei tơdrong oei hơdai rơngơp đơ̆ng Ih. Apinh pơih măt kon wă 'bôh tơdrong Ih wă bơtho, păng pơih đon kon ăn kơ kon gơh mơ̆ng nơ̆r Ih tŏk bŏk lăm tơdrong hrơ̆ng hreng tơdrong arih. Hơpơi kơ Ih bơtho tơ'bôh kon lăm rim kơ yak năm, păng ăn kơ hlôi mơn đei tơdrong hiôk hian tơpă đơ̆ng Ih. Kon gơnơp anih Kră Yang păng lui gơnang Ih đĭ tôm ưh kơ pơdơh. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă mĕm kơeng. Kră Yang ưh kơ layơ gleh lap kơplah mơ̆ng buăl krao khan. Sư hơpơi wă buăl năm tơ Sư hăm jơhngơ̆m tơpăt, pơyơ̆r đĭ đăng dôm tơdrong apinh ưh tim mă đei nơ̆r tơl, hăm đĭ dôm hơpơi wă ưh tim mă tơ'bôh hăm bơngai nai. Năr 'nâu athei pơ̆n nuih năm jê̆ Kră Yang hloh, lăp kăl dôm phŭt pơdơh, lăng 'mơ̆i păng mơ̆ng, buăl gô 'bôh jơhngơ̆m bơ̆n pơih 'bơ̆t anăp tơdrong oei hơdai rơngơp đơ̆ng Sư. Athei pơ̆n nuih năm hăm Kră Yang, buăl gô hlĭch tơpă kơplah 'bôh Sư ling lang gô mơ̆ng păng tuh ăn pŭn hiôk kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng gơh tơ'bưh hăm buăl.